Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang, cớp sễq cubán ban chấp sự cớp anhia dũ con acái Yiang. Hái sâng tâng pên tarưp nâi, câu gốc ma hái rien tâng Ô-sê, tỡ la Hô-sê, pún 6, rana 1 toâq rana 6 nâi. Atỡng tễ nỡm hái yoc rien la ranáq ma Yiang Sursĩ yoc ễ bữn tễ hái. Hái nhêng loah tâng muoi cumo vớt, tỡ la hái nhêng loah tễ tangái ma hái sa-âm Yiang. Hái chanchớm loah tễ máh tangái ma hái sa-âm Yiang toau toâq tangái nâi, ki ŏ́c ntrớu chơ Yiang chuai hái? Sa-ữi ma bĩq? Têq hái ngih ma tỡ bữn? Cứq chanchớm bữn cũai ki án ca dáng, án ca tỡ bữn dáng, án ca hữm, án ca tỡ bữn hữm. Ki ma Phau-lô án pai cứq tỡ têq noap noâng ŏ́c ma Yiang chuai. Ki ma hái nhêng loah tâng dỡi tamoong hái, cỗ nŏ́q ma Yiang chuai hái máh ŏ́c o ki? Ntrớu Yiang yoc ễ bữn tễ hái? Yiang yoc ễ bữn ntroŏq tỡ la mbễq hái tỡ? Parnai Yiang pai tỡ bữn, Yiang Sursĩ tỡ bữn yoc ễ bữn ntroŏq mbễq hái tễ cuaq hái, pai tỡ bữn yoc ễ bữn. Yuaq dũ ramứh la khong Yiang Sursĩ nheq. Bữn cũai chanchớm pai: Ơ, sa-âm Yiang ma tốn kém lứq. Sa-âm Yiang ma lakéh lứq. Sa-âm Yiang ma cóq sang Yiang. Sa-âm Yiang cóq rôm rien. Sa-âm Yiang ki cóq táq ranáq Yiang. Ki la máh sarnớm cũai ca yũah dáng raloaih Yiang. Ki la máh sarnớm cũai ca yũah dáng Yiang. Khân hái dáng Yiang, ki hái dáng máh ŏ́c ma Yiang yoc hái táq, cớp máh ŏ́c ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái, ŏ́c ki la tỡ bữn coat ntrớu. Ŏ́c ki tỡ bữn coat ntrớu, cớp ŏ́c ki la máh ŏ́c ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái, ŏ́c ki la o loah yỗn hái, lơi loah yỗn hái, yuaq máh ŏ́c ma Yiang chuai hái. Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ. Yiang yỗn ŏ́c bốn puan, cớp Yiang chuai hái la án pai chuai miat sâng. Khân ngkíq ki, ntrớu Yiang yoc ễ bữn tễ hái tangái nâi? Tâng pún saráq nâi bữn pái ŏ́c ma hái rien, ma Yiang Sursĩ yoc ễ bữn tễ cũai hái. Yoc ễ bữn tễ máh cũai ca proai án. Ŏ́c muoi la Yiang yoc hái dáng án. Yiang yoc hái dáng án. Hái sâng tâng câu gốc pai nŏ́q? Cứq yoc, cứq ễq cũai proai cứq dáng cứq. Câu 3, án pai neq: Cóq hái cutóng nheq rangứh rahỡ yỗn dáng Yiang Sursĩ. Hái sâng parnai Yiang atỡng hái tâng câu 3 pai la Yiang yoc hái dáng án. Yiang yoc cũai proai án dáng raloaih án. La alới nâi, alới dáng Yiang Sursĩ, ma alới dáng yũah raloaih. Alới dáng Yiang Sursĩ la Yiang ca têq táq bớc alới, tỡ la Yiang Sursĩ têq háq alới samoât cula háq cỡt mễng. Alới dáng Yiang Sursĩ têq la chuai loah alới, ma alới dáng yũah raloaih. Hái dáng la Yiang Sursĩ cũng yoc dũ náq cũai dáng án. Cỗ ngkíq ma parnai Yiang ma tangái nâi hái hữm pỡq pláh cốc cutễq nâi la cỗ tian Yiang ễq cớp Yiang yoc cũai dáng án. Ki ma cỗ tian cũai hái ỡt yơng tễ Yiang, cỗ ngkíq hái tỡ bữn dáng noâng Yiang. Hái dáng ống yiang tễ cốc cutễq nâi. Yiang cốc cutễq nâi án tỡ bữn la ễ chuai hái. Án tỡ bữn ễ chuai hái. Ki ma cũai hái dáng yiang cốc cutễq nâi. Ki ma Yiang Sursĩ ca Yiang chuai. Án pai ntốq nâi ngkíq tê, Yiang Sursĩ ễ toâq chuai hái. Yiang Sursĩ la Yiang ca ễ chuai. Yiang Sursĩ la Yiang ca ayooq. Ki ma cỗ tian cũai proai khlĩr Yiang, cỗ ngkíq yuaq Yiang táq alới. Tỡ cỡn la cỗ tian ma Yiang Sursĩ ma tỡ bữn ayooq cũai, tỡ cỡn. Ma cũai nâi alới tỡ bữn dáng. Alới tỡ bữn dáng Yiang Sursĩ. Ki ma Yiang ễq tangái nâi hái cóq dáng loah Yiang Sursĩ la noau tâng dỡi tamoong hái. Hái cóq dáng Yiang Sursĩ la noau. Cỗ ngkíq hái hữm tâng dỡi tamoong Yiang Yê-su, ma Yiang Yê-su blớh cũai ca puai Yiang Yê-su: Máh cũai ki pai cứq la noau? Ki alới ca pai Yê-su la Yang Bap-tít. Án ca pai Yê-su la cũai ca tang bỗq Yiang Sursĩ. Án ca pai Yiang Yê-su la Ê-li. Hái hữm alới tỡ bữn dáng raloaih Yiang. Tangái nâi cũng bữn máh cũai sa-âm dũn lứq chơ ma tỡ bữn dáng Yiang. Sa-âm Yiang dũn lứq chơ ma tỡ bữn dếh dáng pai ramứh ca Yiang hái sa-âm nâi la Yiang ntrớu. Yiang léq hái tỡ bữn dáng lơ. Khân lứq hái sa-âm Yiang ma tỡ bữn dáng raloaih Yiang, ki cứq chanchớm la ŏ́c sa-âm hái la lớp miat. Parnai Yiang pai hái tỡ têq, Phau-lô pai anhia chỗi sa-âm ma sa-âm hỗiq sâng. Hái sa-âm la cóq hái dáng raloaih Yiang. Tangái nâi hái nhêng loah, con acái Yiang ma hái yũah dáng raloaih Yiang, ki ntrớu hái táq? Ma Yiang pai ntốq nâi: Cứq yoc anhia dáng cứq. Cứq yoc anhia dáng cứq hỡn tễ cứq yoc anhia dững máh crơng bốh chiau sang yỗn cứq. Hái dững sang yỗn Yiang, ma hái tỡ bữn dáng Yiang, ma hái sang ễ yỗn moâm sâng, ki cứq chanchớm la lớp miat yỗn hái. Ma hái cóq dáng raloaih lứq Yiang la noau. Tâng saráq Ũat Khễn 100 rana 3 pai: Cóq anhia dáng Yiang Sursĩ la Ncháu anhia. Hái cóq dáng raloaih lứq án la ndỡm hái, án la Ncháu hái. Hái cần dáng raloaih lứq Yiang ca hái sang toam nâi dŏq ntrớu? Hái tỡ bữn pê pahỡm, hái tỡ bữn táq claiq cớp máh parnai Yiang. Yiang tếq cũai I-sarel tâng Ê-sai pún 1 rana 3 pai: Ntroŏq án dáng ncháu án. Aséh án dáng tapuang ma noau siem án. Ma cũai hái proai Yiang Sursĩ ma tỡ bữn dáng Yiang Sursĩ. Yiang tếq dếh. Tangái nâi hái con acái Yiang ma hái tỡ bữn dáng raloaih Yiang, ki lứq samoât la lớp lứq yỗn hái, khân hái sa-âm ma hái tỡ bữn yoc rien yỗn yoc ễ dáng Yiang. Ĩn Phau-lô pai nŏ́q? Cứq yoc ễ dáng Yiang. Cứq ễr áiq yoc ễ dáng Yiang. Phau-lô pai cứq yoc, ễr áiq yoc ễ dáng Yiang, ma cứq hữm máh ramứh canŏ́h la tỡ bữn toâr ntrớu, ma toâr lứq la dáng Yiang. Hái cóq dáng Yiang tâng dỡi tamoong hái, ĩn Phau-lô pai tâng la Phi-lip pún 3, án pai neq, rana 10: Cứq ễr áiq lứq yoc ễ dáng Crĩt, cớp chớc ca khoiq chuai yỗn án tamoong loah tễ cuchĩt. Cứq yoc ễ chống tê máh ramứh túh coat án chĩuq. Cớp cứq yoc ễ bữn tê mứt pahỡm machớng án bữn bo án chĩuq cuchĩt. Hái táq nŏ́q ma hái ễr áiq yoc ễ dáng Yiang tâng dỡi tamoong hái? Manoaq cũai dáng Yiang, ki ntrớu án táq? Tâng Yang 1 pún 2, Yang 1 pún 2 rana 3 toâq rana 4, hái sâng tâng parnai Yiang án pai neq: Khân hái trĩh máh ŏ́c Yiang Sursĩ patâp, ki têq hái ngin hái dáng án. Hái pai cứq dáng Yiang chơ, ma hái tỡ bữn trĩh ŏ́c patâp Yiang, tức là hái yũah dáng Yiang. Ma khân cũai aléq pai cứq dáng Yiang Sursĩ chơ, ma án tỡ bữn trĩh máh ŏ́c Yiang Sursĩ patâp, ki án táq ntỡng lauq sâng, cớp parnai Yiang Sursĩ tỡ bữn ỡt tâng mứt pahỡm án. Nơ. Hái dốq pai: Ơ, sa-ỡn Yiang, hếq khoiq dáng Yiang chơ, sễm ai. Hếq khoiq dáng Yiang, tức là tâng tễ hái khoiq sa-âm Yiang, ki ma pai dáng Yiang chơ. Ma khân noau blớh: Ki Yiang ntrớu anhia sa-âm nâi? Tỡ dáng mŏ. Ntrớu, cỗ nŏ́q anhia sa-âm Yiang nâi? Tỡ dáng mŏ. Hái hữm la cũai I-sarel ki Yiang Sursĩ atỡng pai: Cứq la Yiang ca chuai mới. Cứq la Yiang noâng níc tái mantái. Hái cóq rien dŏq hái dáng tễ Yiang nâi. Khân lứq hái tỡ bữn rien parnai Yiang, hái tỡ bữn chanchớm chu Yiang, ki hái tỡ bữn têq dáng. Ai dáng tỗp alới ca puai Yiang 3 cumo, alới puai Yiang ma cũng yũah dáng raloaih Yiang. Ki ma bữn Raviei Yiang Sursĩ toâq atỡng alới, ki alới dáng tễ Yiang raloaih hỡn. Tangái nâi la machớng ki tê, khân lứq hái con acái Yiang, hái sa-âm, ma khân lứq tỡ bữn bữn Yiang Raviei dŏq tun lũh mứt pahỡm hái, tỡ bữn bữn parnai Yiang atỡng hái, ki hái sa-âm mahỗi sâng la hái tỡ bữn têq dáng Yiang. Ma hái sa-âm, bữn parnai Yiang nâi, hái sa-âm puai parnai Yiang nâi, hái têq dáng Yiang. Manoaq cũai dáng Yiang, ki ntrớu la Yiang yoc alới táq? Alới trĩh parnai Yiang. Moâm ễn ŏ́c bar ma Yiang yoc tễ cũai proai án bữn la ntrớu? Án pai ntốq nâi la: Cứq yoc anhia manoaq ayooq táq manoaq. Nhũang, xin lỗi, nhũang lứq la Yiang yoc hái ayooq án. Ayooq Yiang nhũang lứq. Nhũang lứq la ayooq Yiang nhũang lứq. Tâng câu, la câu 4, ma Yiang Sursĩ pai neq: Ơ tỗp I-sarel cớp tỗp Yuda ơi! Nŏ́q cứq ễ táq chóq anhia? Anhia ayooq cứq mahỗi lứq, ariang talúc tỡ la dỡq latac pứt chái lứq tâng tarưp. Hái hữm la Yiang Sursĩ tếq cũai I-sarel tễ mbŏ́q. Ma tangái nâi Yiang ễq hái ntrớu? Parnai Yiang pai nhũang lứq hái dáng Yiang, ki chơ hái cóq ayooq Yiang. Ma Yiang pai cứq yoc anhia ayooq cứq la ayooq nŏ́q? Ayooq nheq mứt nheq pahỡm, ayooq nheq rangứh nheq rahỡ, cớp ayooq tái mantái, tỡ bữn ayooq mahỗi lứq. Ntốq nâi la hái hữm cũai I-sarel la ayooq Yiang mahỗi lứq. Yuaq tâng Yang 1 pún 2 nâi, rana 5 nâi, án pai neq: Cũai aléq trĩh parnai Yiang Sursĩ, lứq samoât cũai ki ayooq Yiang Sursĩ nheq rangứh rahỡ án. Khân hái táq ngkíq, hái dáng samoât lứq hái ỡt muoi mứt cớp Yiang Sursĩ. Cũai aléq trĩh parnai Yiang Sursĩ, lứq samoât cũai ki ayooq Yiang Sursĩ nheq rangứh rahỡ án. Hái pai nhũang lứq ma Yiang yoc ễ bữn la tễ hái, án yoc bữn tễ hái nhũang lứq la Yiang yoc hái dáng án. Bar ễn la Yiang yoc hái cóq ayooq án. Ayooq Yiang tỡ bữn la ayooq mahỗi lứq. Khân lứq hái ayooq mahỗi lứq, ki ntrớu parnai Yiang pai? Yiang ễ dững ŏ́c rúng pứt pỡ tỗp cũai I-sarel. Machớng ki tê cớp hái tangái nâi. Máh ranáq ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái, Yiang yoc hái tangái nâi la ayooq Yiang. Khân lứq hái ayooq Yiang, ki parnai Yiang pai ntrớu? La hái trĩh máh ŏ́c ma Yiang Sursĩ patâp. Manoaq cũai ayooq Yiang, ki án trĩh máh ŏ́c Yiang Sursĩ patâp. Yiang Sursĩ blớh la Phi-er nŏ́q? Mới ayooq cứq hỡn tễ ramứh canŏ́h tỡ? Tangái nâi Yiang cũng blớh hái, dũ náq hái, hái ayooq Yiang la maléq? Hái ayooq Yiang hỡn tễ máh ramứh canŏ́h tỡ? Hái nhêng loah máh ranáq hái táq tâng Dống Sang Yiang nâi la hái táq cỗ hái ayooq Yiang, hay là hái táq cỗ hái ngcŏh, hái ngcŏh cũai pai hái? Khân lứq hái táq ma tỡ cỡn cỗ hái ayooq Yiang, ki máh ranáq hái táq la lớp miat. Ma parnai Yiang pai khân lứq cũai aléq ma ayooq Yiang, ki cũai ki nhũang lứq la án trĩh parnai Yiang. Ĩn la Yiang Yê-su la pai: Cũai aléq ayooq cứq, ki án trĩh parnai cứq. Hái dáng la parnai Yiang cũng patâp yỗn Phi-er: Phi-er, khân lứq mới ayooq cứq, ki mới rabán cữu cứq nơ. Tangái nâi hái ayooq Yiang, hái rabán ranáq Yiang. Hái ayooq Yiang, hái chứm siem cữu Yiang, tức là hái táq nŏ́q yỗn ranáq Yiang ma toâr achỗn, ki dũ náq hái cóq sang dâng. Hái pai ayooq Yiang ma hái tangỡi chíq sang dâng yỗn Yiang. Ai dáng tỗp alới la tễ cũai khớt tễ angia mandang loŏh, la alới tangái ma Yê-su sễng sễt nâi la ntrớu nhũang alới táq? Alới dững sang yỗn Yiang yễng, trầm cớp siet phuom. Tỡ bữn ống táq cóng táq rêng sâng ma hái pai ayooq Yiang: Ô, hếq ayooq Yiang. Ma hái hữm la hái sang dâng yỗn Yiang la hái tangỡi. Ki léq hái pai ayooq Yiang? Hái ayooq Yiang ki hái trĩh parnai Yiang, hái ayooq Yiang ki hái chiau sang yỗn Yiang ma hái tỡ bữn pasếq. Samoât ĩn hái ayooq con lacuoi hái, ma hái hữm la hái tỡ bữn pasếq chỡng crơng yỗn con lacuoi hái. Hái tỡ bữn pasếq la chỡng crơng yỗn tỗ chác hái, yuaq hái ayooq tỗ chác hái. Ki ma Yiang Sursĩ la ŏ́c ma nhũang lứq parnai Yiang pai cóq ayooq Yiang nhũang lứq. Ki nŏ́q, ntrớu ễn parnai Yiang pai? Ŏ́c pái ễn ma hái rien tâng pún sanua nâi, Yiang yoc ễ bữn tễ hái la Manoaq ayooq táq manoaq. Nâi la ŏ́c ma pai máh tâng pún saráq nâi: Cứq yoc anhia dáng, cứq yoc anhia manoaq ayooq táq manoaq hỡn tễ cứq yoc anhia dững máh charán chiau sang yỗn cứq. Hái hữm la parnai Yiang atỡng ŏ́c ayooq la quan trọng lứq. Ma nhũang lứq la ŏ́c ayooq, hái ayooq Yiang nhũang. Vớt ki la hái ayooq la manoaq ayooq táq manoaq. Nâi la ayooq nheq tữh cũai, ayooq máh yớu hái, sễm ỡi hái, sễm ai hái, mpiq mpoaq hái, lacuoi hái. Parnai Yiang pai cóq anhia manoaq ayooq táq manoaq. Nŏ́q ma cóq ayooq táq? Ayooq táq nâi la atỡng tễ hái bữn ŏ́c sarũiq tâng clống ki, bữn ŏ́c rachuai tâng clống ki, bữn ŏ́c táh lôih, yuaq dũ náq hái la tỡ bữn noau pai tỡ bữn sai. Tỡ bữn noau pai tỡ bữn sai, bữn nheq hái sai sót. Cỗ ngkíq ma pai ntốq nâi manoaq ayooq táq manoaq. Parnai Yiang pai nhũang hái la ễ pỡq chiau sang ma yỗn Yiang, khân lứq hái ma tâng sễm ai hái ma manoaq tỡ bữn ayooq táq manoaq, manoaq tỡ bữn o chóq manoaq, ki chơ o lứq mới chu voai. Lứq mới pỡq chiau sang yỗn Yiang la Yiang tỡ bữn roap, khân lứq hái noâng tâng mứt pahỡm hái ma noâng yũah o chóq sễm ỡi sễm ai hái. Cỗ ngkíq hái hữm ntốq nâi ma parnai Yiang pai: Cứq yoc anhia manoaq ayooq táq manoaq hỡn tễ anhia dững chiau sang. Tỡ cỡn tỡ bữn quan trọng ŏ́c chiau sang, ma quan trọng nhất la ŏ́c ayooq, ŏ́c ayooq ma Yiang ễq yỗn hái manoaq ayooq táq manoaq. Bữn trỗ hái chanchớm pai: Ơ tam cứq. Tam án ki. Án yoc táq ntrớu án táq, tam án, liên quan ntrớu chu cứq? Ki ma parnai Yiang pai hái la muoi tỗp, hái la muoi Mpoaq, hái la muoi Ncháu. Ki hái cóq la manoaq ayooq táq manoaq. Bữn la máh ranáq ma hái sai sót, ki manoaq táh lôih manoaq. Manoaq sarũiq táq manoaq, yuaq la nâi la ŏ́c ma Yiang Yê-su pai. Yiang Yê-su pai neq: Khân hái ayooq táq cũai canŏ́h, ki chơ Yiang Sursĩ ayooq táq anhia tê. Ma anhia tỡ bữn ayooq táq cũai canŏ́h, ki Yiang Sursĩ tỡ bữn ayooq táq anhia tê. Hái ễq Yiang Sursĩ ayooq táq hái, hái ễq Yiang Sursĩ sarũiq táq hái, ki ma hái tỡ bữn ayooq sễm ai hái, ki nŏ́q pĩeiq? Tỡ bữn. Nhất la con lacuoi hái. Manoaq ayooq táq manoaq tỡ bữn ống ntốq nâi ma pai yỗn manoaq con acái Yiang, ma nhất la tâng dống sũ, con lacuoi la con cayac, moâm ễn la sễm ai con acái Yiang. Cứq yoc anhia manoaq ayooq táq manoaq, ma tỡ bữn ống tâng saráq tiên tri nâi atỡng, ma ngay cả Yiang Yê-su la atỡng hái: Cóq anhia manoaq ayooq táq manoaq. Yiang Yê-su án nhêng chu máh cũai, án bữn ŏ́c sarũiq táq. Ŏ́c ayooq táq, tức là bữn ŏ́c sarũiq táq tâng ntốq ki. Tangái nâi cỗ tian pứt ŏ́c ayooq, ma sa-ữi náq cũai hái hữm la manoaq ũan chóq manoaq. Moâm ễn la manoaq la tỡ têq ratoi cớp manoaq. Ki ma khân lứq hái bữn ŏ́c ayooq táq tễ Yiang nâi, ki manoaq bữn ŏ́c acláh lôih, in tâng Cô-rin-tô 1, pún 13, rana 1 toâq rana 6. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi la Yiang Sursĩ tỡ bữn đòi hỏi ntrớu coat lứq tễ hái. Yiang Sursĩ tỡ bữn yoc ntrớu. Tâng ntốq nâi pai: Cứq, máh ranáq cứq yoc ễ bữn tễ anhia la anhia têq hữm raloaih lứq, cớp têq dáng samoât lứq. Tỡ bữn têq coat ntrớu yỗn hái. Yiang yoc hái, ễ bữn tễ hái la nhũang lứq la Yiang ễq yỗn hái dáng Yiang. Moâm ễn Yiang yoc hái ayooq Yiang. Moâm ễn Yiang yoc hái ayooq la sễm ai hái. Hái nhêng loah hái bữn dũ yũah máh ranáq nâi? Nhũang lứq la dáng Yiang máh léq tâng dỡi tamoong hái. Hái dáng la máh ranáq nâi ki tỡ bữn têq táq moâm muoi tangái, ma pai cứq dũ chơ. Ncháu ơi, cứq khoiq dũ chơ, cứq la ayooq chơ Yiang, cứq la ayooq chơ sễm ai cứq, cứq la dáng anhia chơ. Tỡ bữn têq moâm muoi tangái. Ma parnai Yiang pai nâi la ranáq ma hái cóq bữn níc tâng dỡi tamoong hái. Cóq bữn níc tâng dỡi tamoong hái, dũ rangái dũ casâi la hái cóq dáng Yiang tâng dỡi tamoong hái. Hái táq pỡq chu la chỗi khlĩr Yiang. Ki la manoaq cũai dáng Yiang, moâm ễn manoaq cũai ayooq Yiang, ki án tỡ bữn khlĩr la trĩh parnai Yiang, moâm sang Yiang yỗn Yiang, moâm ayooq sễm ai. Manoaq ayooq táq manoaq, ki bữn ŏ́c rachuai manoaq. Ŏ́c ayooq la bữn ŏ́c rachuai, bữn ŏ́c acláh lôih, bữn ŏ́c la hái pai la manoaq táh lôih manoaq. Cũai I-sarel tễ mbŏ́q ki, hái hữm ntốq nâi alới dáng loah la ŏ́c lôih alới, ki alới píh loah chu Yiang. Alới radững loah yớu alới: Sễm ai ơi, sanua nâi hái píh loah chu Yiang, yuaq hái khoiq la yơng tễ Yiang chơ, hái khoiq khlĩr Yiang chơ. Hái khoiq la tỡ bữn ayooq noâng Yiang, hái tỡ bữn la dáng Yiang. Yiang ễ chuai hái ma hái tỡ bữn dáng. Cỗ ngkíq sanua nâi hái píh loah chu Yiang. Cỗ ngkíq tâng saráq la Hô-sê nâi la atỡng tễ cũai Ep-ra-im yỗn cóq chanchớm loah, pĩen lêq loah cỡt tamái. Ki tangái nâi hái nhêng loah tâng dỡi tamoong hái. Hái bữn yũah pái ramứh nâi? Hái bữn yũah ŏ́c ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái? La tỡ bữn coat ntrớu, cứq hữm la ŏ́c nâi la hái têq dáng, hái têq hữm raloaih lứq. Ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái la Yiang ễq yỗn hái muoi tangái dáng Yiang sa-ữi hỡn ễn, muoi tangái dáng Yiang raloaih hỡn ễn. In Phau-lô pai: Cứq yoc ễ dáng Yiang Yê-su. Dáng Yiang tâng dỡi tamoong hái, ki cứq chanchớm dỡi tamoong hái lứq hái bữn muoi dỡi tamoong bốn puan. Hái ayooq Yiang, ki hái roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang, Yiang ayooq loah hái. Hái ayooq sễm ai hái, ki Yiang cũng ayooq loah hái. Machớng ki tê parnai Yiang pai: Anhia yoc ễq cũai táq nŏ́q chóq anhia, ki cóq anhia táq ngkíq tê chóq sễm ai anhia. Ki hái ễq sễm ai hái ayooq táq hái, ki hái cũng bữn ŏ́c ayooq táq sễm ai hái. Tỡ cỡn hái ễq ống noau táq yỗn hái sâng, ki ma hái cũng táq yỗn sễm ai hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái tâng tangái cuối cumo nâi chơ, tangái Giáng Sinh nâi chơ, hái nhêng loah máh ŏ́c ma Yiang chuai hái. Ŏ́c Yiang ễ bữn tễ hái ki tỡ bữn coat ntrớu yỗn hái. Ki ma sễq Yiang chuai yỗn dũ náq hái têq bữn máh ŏ́c ma Yiang yoc ễ bữn tễ hái, ki la dáng Yiang, ayooq Yiang, ayooq sễm ai hái. Ki máh ki, sễq nheq parnai. Amen.